Kabu hpa kamung kaja, Karai mungga zinghkri binra kaw na hkalum la nga ai law. Mahte kabu gara shiga laika daw ba 25 kaji 31 hte 33. Dai Masha Kasha gaw shi a hpung shingkang dan hkung let, lamu kasa ni nlang hte rau sa du ai shaloi, shi a hpung shingkang a tingnyang ntsa e shi dung nna, amyu baw shagu hpe shi a man e jahpawng tawn da nhtawm, sagu rem wa gaw sagu ni hte bainam ni hpe karan ginhka da ai zawn, shanhte hpe karan ginhka da nna, sagu ni hpe hkra maga de, bainam ni hpe pai maga de tawn da na maru ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum karai. Hkristu tsawra ai hkawp jim ban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Sagu aya galai mari la ten ngu ai mungga hte bai n-gun la yu ga. Mahte daw ba 25 kaji 31 kaw na 46 kaw yu dat yang, Madu Yesu lahkawng lang bai du sa wa na lam, amyu baw ni hpe mung shi man hta jahpawng da nhtawm, shi a kaji htum hpunau ni hpe galaw daw wa sai hte n galaw daw ai lam hta hkan nna, sagu hte bainam garan wa na lam ka da nga. Ndai lam hpe anhte Hkristan ni grai na hkau ga ai rai tim, ndai Chyum daw a marang e, ung ang ai lam, n chye na ai lam, hkam la shut ai lam ni a majaw, jasat sa wa lam ni mung amyu myu byin pru wa ai. Kaumi gaw kamsham ai ni mung tara jeyang naw hkrum ra na kun nga nna ung ang ai majaw, hkye hkrang la lam hte seng nna myit mu myit hkut lam n lu taw ai. Kaumi rai jang gaw, Hkristu hpe n chye tim, n kamsham tim, mai kaja lam galaw ai ni sumsing du na sha re ngu ai hku chye na nna, nawku htung shagu gaw maren sha re nga hkam la mat wa ai. Gaida gaina jahkrai nmai hte, matsan mayan ni hpe tsawra n chye, gamjaw gamya n chye ai rai yang, lusha gam ai mung lachyum n pru, wan nat hkungga gade chye nawng tim kaman lila re lam hpe, Karai a myihtoi ni tsun lai sai zawn, Madu Yesu nan mung tsun lai sai teng ai. Kasa ni a shagun laika ni hta mung, magam bungli n lawm ai makam gaw chyasi re, wenyi chyeju gade mi lu tim, tsawra myit n rawng yang kaman lila re, Karai Kasang gaw tsawra ai myit re nga nna ka da ai lam ni mung teng ai. Rai tim, sagu hte bainam garan ai lam hpe dai lam ni hte n mai kayau kau ai, prat ladaw lanang hte shachyaw nna ginhka chye na la ra ai. Mahte 25:31 kaw na 46 hta Madu Yesu tsun da ai, sagu hte bainam garan na lam ngu ai gaw, shi lahkawng lang bai du sa ai shaloi galaw wa na lam she re majaw, jep ai tara prat na ni hpe n re zawn, chyeju tara prat na ni hpe mung n rai nga ai, kyindut kaba ten kaw lai di wa ai ni hpe garan na lam she re. Chyeju tara ladaw na jet ai kamsham ni gaw shalun la hkrum mat wa ai re majaw, kyindut ladaw na ni hpe dawdan ai hta bai lawm wa na lam n nga nga ai. Kyindut ten ladaw hta Anti-Hkristu a majaw Israela amyu ni yawng yak hkak tsinyam hkrum sha ra sai. Kawsi hkrum na, singgu krin ai ni nga wa na, zingri san nat hkrum na, rim sharen ai lam ni hkrum sha wa na re. Shalun la ten shangam da hkrum sai sawt ai Hkristan ni mung dai ten hta gaw myit hprang myit malai nga sai rai tim, chyeju tara a ahkaw ahkang n nga sai re majaw, naw galaw lu na lam gaw, hpang jahtum ban na Israela aru arat rai nga ai, Hkristu a dinghta baw sang, kaji htum hpunau ni hpe karum ningtum nna akyu hkam la na lam sha nga sai. Lahta tang na Sagu Kasha a hkungran lamang sumsing lusha poi hte dinghta ga na kyindut kaba 7 ning ngut htum ai ten, Hkristu gaw arawng aya, hpung shingkang hte sumsing shawa wunawng wuwa hte dinghta ga kaw kalang bai du sa kabye sa na re. Kyindut tsinyam kaba hte jen shapraw da sai Israela masha ni hte, shanhte yak hkak jam jau nga ai ten, si n tsang du daw sai hkaw hkam nna, karum ningtum daw jau wa sai Hkristan ni gaw, Madu Yesu a hkra maga de san da hkrum nna, sagu aya hpe bai lu la na lam rai nga ai ngu nna, kabu hpa kamung kaja, Karai mungga wenyi shahpa len shalai dat nngai. Na la ai ni yawng hpe, Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga. Bai hkrum ga. Dai ni na, dai mungkan ntsa, mauhpa lani kumla ni byin nga sai. Hka len kaba ni hta wa, nbung laru kaba ni hte. Shingra tara ladaw marang Tana hpang gara hkrum nga sa, ana zingli ni law wa, shinggyim nga sat nga sa lam yaw, masu magaw rai n tara masa. Amyu langai hte langai hten majan yin nga sa. Dai lam hpe yu yang, Karai a, htingnu ga da dik wa